اس ویلے جا میں موجود ہاں جی، او اک چھتری نے نیچے موجود ہاں، کیونکہ اج لگی ہوئی ہے بارش۔ تے بارش جیڑی لگی ہوئی ہے جی، او تاں بڑی طوفانی لگی ہوئی ہے۔ اے ساڑے حاجی ہور جائی رہے، چادراں پلیٹی تے، کمبل پلیٹے آنے، کیا پلیٹے آنے، کھیس پلیٹے آنے۔ اے کھیس ہے۔ گرم انڈے جیڑا کوئی بنانا ہوئے، او بیچنا ہے نا، اساں کوئی کچے بیچنے ہیں۔ تے انہاں نے انڈے جیڑے ہیں نا جو، او بکے ہونے، مکے ہوئے اس ویلے۔ ہے نا؟ اتھا ہن ٹائل شائل لگی رہی ہے۔ اے پاپے دو اتھا آئے، اے انہاں بنایا ہوا سیمٹاں نا شوربا۔ اے شوربا پائی رہے نیچے، تے کم کری رہے سی۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، کرنا ساں ٹھیک ٹھاک سو، خوش باش سو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ سو۔ میں راشد شبیر، سو تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساں نی خدمت چ فیر حاضر ہاں اک نئی ویڈیو کے نتا۔ تے اس ویلے جا میں موجود ہاں جی، او اک چھتری نے نیچے موجود ہاں، کیونکہ اج لگی ہوئی ہے بارش۔ تے بارش جیڑی لگی ہوئی ہے جی، او تاں بڑی طوفانی لگی ہوئی ہے۔ اس نے سو اثرات تکی سکنے ہو جی گلی وچ، گلی چ کیا صورت حال ہے۔ اتھا کھلتا ہوا پانی، بن بنتی ہے، او پرنالے چوئی رہے، انہاں پرنالیاں پانی آئی رہیا، اے دا ایہی پانی نیچا جائی رہیا باڑیاں وچ، باڑیاں وچ پانی کھلی رہیا، تے او باڑیاں بنیاں بنیاں پیاں۔ تے اساں وی ہن چھتری گھنی تے باہر آئی گئے۔ اج موسم جیڑا ہے او تے کافی سہانا ہے۔ دل تے ایہا کرنا ہے جرسی لاواں، پر جرسیاں جے باہر نکلتیاں کو نہ، تے جرسی میں کتھوں لاساں؟ تے اے کھلتا ہوا موٹر سائیکل، تے موٹر سائیکل جیڑا ہے جی، او وی بارشاں چ نہان ہونا پیا کہ گندا ہویا سی، تے انہاں آخیا چلو بارشاں چ کھلائی اوڑاں، تے چلو نہائی گھننے آں۔ ذرا اساں پانیاں نی بچت کرنے آں، تے موٹر سائیکلاں اساں کھلائی اوڑنے آں کتھے گلی وچ، یعنی کہ بارشاں کھلائی اوڑنے آں، تے بارش جا پینی نا تے موٹر سائیکل دھون جانا۔ تے باقی او سو تکنے سو نیچے ہن بارش آلی چ پانی کھلتا ہوا، تے اے باقی جیڑی ہے نا جی، اے سیاخ روڈ ہے۔ سیاخ روڈ بڑی عوام اساں کی کو نہ نظر اچھنی ہے، جیڑی اگے پچھے جانی ہے، اک رکشہ ہے تے اے ہن اگے پچھے جائی رہیا۔ باقی اس ویلے میں آئی گیا جی اپنے گرائیں نے بنے، میں آخیا ہوسی کہ سروال وغیرہ جیڑا ہے جی او لیتھا ہوسی ہے، پر سروال کو نہ لیتھا، اے اسے طرح ہی اس نے اپر پیا۔ باقی اساں تکنے سو ہے جنازہ گاہ، جنازہ گاہ نا جیڑا کم مکمل کو نہ ہویا، اس طرح سٹل اسے طرح کم جاری ہے، بارشاں نے دیاڑے جی تے بارشاں سوں بغیر بھی۔ باقی اساں تکنے سو اے گڈی شڈی جائی رہی ہے جی، اس گڈی کی بھی بارش لگی ہے، پر اساں تکنے سو اے ترپال نہ سٹیا ہویا، کیونکہ گڈی کی لگی رہی سی بارش، تے پاپے ہوراں آخیا اس گڈی اپر سٹی کنے آں اساں ترپال، گڈی سجن نہیں گئی ہے۔ تے باقی اساں تکو جی، جنازہ گاہ نے وی پرنالے اس ویلے بگنے پے، پرنالیاں پانی ساں تکو کسے بگی رہیا، کسے نیچے آئی رہیا۔ اتھا تے بنی گئی جگہ جگہ بن۔ ہن اے نی سمجھ لگنی میں پیر کتھے رکھاں تے سر کتھے رکھاں۔ او پار گھر سی آ، اتھوں اتھا میں آیا تے کپڑے تساں تکو ماڑے کسے سجی گئے، کوئی جگہ بچی کو نہیں ہے۔ تے باقی ہن جنازہ گاہ نے اندر جلنے آں، اساں کی اندرونی وزٹ اس نا چیک کرانے کہ جنازہ گاہ اندروں کیسی ہے جی۔ باقی اساں کم شم چیک کرو جی جنازہ گاہ نا، اتھا ہن ٹائل شائل لگی رہی ہے۔ اے پاپے دو اتھا آئے، اے انہاں بنایا سیمٹاں نا شوربا۔ اے شوربا پائی رہے نیچے، تے کم کری رہے سی۔ کیا آنے، گریوی؟ اے گریوی انہاں بنائی ہوئی ہے۔ اے انہاں سٹی رہے۔ او پاپا ٹائل لائی رہے۔ ٹھوکو ٹھوک لگے ہوئے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ ہن ٹائلاں شائلاں کم شروع ہویا جی۔ او پار انہاں ٹائل ساری لائی اوڑی ہے۔ کم ختم ہی ہویا وا۔ کیا آخنے ہو؟ بس تقریباً جمعرات تک ختم ہو جاسی۔ جمعرات تک؟ کیا ناں اے ساں نا؟ جی، جی، کھلتے ہو۔ کیا ناں اے ساں نا؟ اسلم۔ ہاں ہاں۔ اسلم؟ جی۔ کہڑی جا سوں؟ جی؟ کہڑی جا سوں؟ بھکر توں۔ بھکر سوں۔ اے کہڑی جگہ آ؟ یہ خیری ہے۔ اے خیری ہے، تے بھکر کہڑی جگہ آ؟ بھکر میانوالی چوکی کر کے ہے۔ میانوالی سوں۔ تے ماشاءاللہ، اک دن دیہاڑی سو، اے کم کلوز کیتا آ؟ یہ مہینہ ہو گیا۔ مہینہ ہو گیا؟ ایہی دو بندے کم کری رہے؟ کسی ٹائم دو ہونے، کسی ٹائم چار بھی ہو جانے، کسی ٹائم تین بھی ہو جانے۔ ٹھیک۔ کم کیسا جائی رہیا؟ ٹھیک جا رہا ہے اللہ کا۔ اج بارش لگی ہوئی ہے۔ موسم بہترین بنا ہے جی، ٹھنڈا موسم ہے، ہاں۔ مزیدار موسم۔ سردیاں نی شروعات وی ہوئی گئی ہے۔ ہاں، بس آہستہ آہستہ ہن شروع ہو جائے گی نا سردی۔ تے کیا آخنے، کم مکی جاسی اک دو دناں وچ؟ جمعرات تک انشاءاللہ ختم ہو جاسی۔ تے تساں کم تے چلو ڈسٹرب نہیں ہونا، کیونکہ تساں کم تے اندر آنا ہے۔ نہ، اساں اندر ہے نا، اساں کو بارش کوئی تکلیف نہیں دینی پئی۔ جی۔ بارش دا کوئی پرابلم نہیں، انشاءاللہ ساڑا کم چلنا پیا ہے۔ بس یہ ماربل ختم ہو جاسی، باقی یہ رہ گیا لوگ وضو، ٹھیک ہے۔ جگہ۔ تے او پار جیڑی ہے ٹائلٹ، جی۔ پیچھے ٹائلٹ۔ او وی سو کرنا ہے؟ او اتھے ٹائل لانی ہے، وضو والی جگہ ٹائل، ادھر بھی وضو اور واش روم ہے۔ جی۔ ادھر بھی ٹائل شائل لانی ہے۔ مگر او حافظ صاحب آکھسن تے پھر لاساں۔ تے رگڑائی تساں ہی کرنی ہے؟ نہ، رگڑائی اساں دے کھاتے نہیں، او مالک لاسن۔ اچھا، او بکھ بندہ ہے۔ ہاں، وکھ بندہ۔ باقی اساں اتھے اگے جانے آں تے اساں تکی سکنے آں جی ہاتا۔ ہاتا کتنا بڑا ہے جی اتھے، ماشاءاللہ، تے میں آخنا 3000 بندہ اتھے آئی جانا جی۔ باقی او اگے اساں تکنے سو تے تساں کی اتھے وی کمرے شمرے نظر اچھنے سن، باقی اے اپر اساں تکو تے اے دتے نے اتھے روشنی واسطے روشن دان۔ تے اپروں اے پلستر اس طرح رہی گیا تے باقی اے سائیڈاں جیڑا پلستر ہے جی، او تے آلموسٹ مکمل ہوئی گیا۔ اے اک کمرہ ہے، اتھے کوئی سامان بندہ رکھنا چاہے، تاں او سامان وغیرہ اتھے اندر رکھی سکنے۔ کمرہ اساں تکو جیہڑا ہے جی او کافی بڑا ہے، او کھڑکیاں شڑکیاں دو اتھے دتیاں نے روشنی واسطے۔ تاں باقی اساں تکو ہے، اتھے اساں کی جگہ نظر آئی رہی ہے، اے جیہڑی جگہ ہے جی اے وضو واسطے جگہ۔ تاں باقی اے ٹائل انہاں تازی تازی لائی ہے، اتھے اساں ہن زیادہ جانے نا۔ اے اساں تکو، اساں کی نظر اچھنا جی، پیپے واسطے جگہ، تے اے باقی جیڑا پانی جاسی اتھوں گزری نیچے۔ تاں ادھر اساں اگے تکو ہے۔ تے اتھے اساں اگر باقی اساں تکنے آں، سو اے جیہڑی جا ہے جی، اتھے اگر اساں استنجا کرنا چاہنے ہو، غسل شسل کرنا چاہنے ہو، او اتھے اساں کری سکنے ہو۔ اس جنازہ گاہ نا کم جیہڑا ہے جی، او آلموسٹ مکمل ہے۔ باقی اے جیہڑا ہے جی، اے گیٹ ہے، تساں اتھوں انٹری ماری سکنے ہو۔ تے اک گیٹ ادھر جیہڑا ہے جی، رکھیا گیا۔ اے جیہڑا گیٹ ہے، اے تے مندرا ہے، تے او گیٹ جیہڑا ہے جی، او اچا ہے۔ ادھر ہی اساں اگر واپس مڑی تاں ادھر جاں تاں ادھر اساں صورت حال چیک کراں، او جیہڑی صورت حال ہے جی، او وی سیم ٹو سیم اسے طرح۔ اک سائیڈ وضو واسطے جگہ رکھی گیا، تے نال ہی غسل خانے، اک سائیڈ کمرہ بنایا گیا، اگر تساں اتھے سامان وغیرہ رکھنا چاہنے ہو تاں او اتھے تساں رکھی سکنے ہو۔ جنازہ گاہ سوں اساں باہر نکلنے آں جی، اے ساڑی چھتری پئی ہوئی ہے، چھتری جیہڑی ہے نا جی، او تاں سجی گئی ہے۔ تاں اساں آپ سجنا نہ چاہنے، اس چھتری کی اپر لانے آں ذرا۔ میں سجی گیا تے فیر سسٹم کیا ہوسی ہے، فون میں کتھا بانا، تے فیر اگے میں کسے جانا، اساں کی ویڈیو اساں کسے چیک کراساں بارشاں نی۔ جنازہ گاہ سوں باہر آیا تے روڈ نی جیہڑی صورت حال ہے نا جی، او وی ڈفرنٹ ہوئی ہے۔ او تکنے سو پاپے نا منہ اپر شاپر پلیٹیا، باقی اساں تکو نا عوام کسے نسو نس جائی رہی ہے گھراں آلی سائیڈ، اور اک لین چ جائی رہی ہے، کوئی ڈسٹرب نہیں کری رہے اک دوسرے کی۔ روڈاں وی ہن پانی پانی ہوئی گیا۔ اے ساڑے حاجی ہور جائی رہے، چادراں پلیٹی تے، چادر جیہڑی نا پلیٹی نا، او کھڈا نی پلیٹی آنے۔ پلیٹنے آلی نی پلیٹی آنے، پلیٹنے سا سردی گھٹ لگا، سجے وی تھوڑی گھٹ۔ اسی پانی جذب تاں نہیں نہ ہونا، اسی صحیح جذب ہوئی جانا، کیونکہ چادر جیہڑی ہونی جی او موٹی ہونی ہے، تاں اے چادر جیہڑی ہے جی او پتلی ہے۔ اس ویلے میں آ گیا جی سملوٹھے موڑ چ، عوام ساں تکو نا لائٹاں شائٹاں بالی تے اور چادراں پلیٹی تے آئی رہی ہے، ماشاءاللہ۔ اے ساں تکو پاپے نا ریورس گیئر لائے ہے۔ تے ادھر ساں تکو نا عوام آئی رہی ہے۔ گڈیاں شڈیاں، اج کل موٹر سائیکلاں عوام گھٹ ہی اچھنی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک، ہور سناؤ؟ صحت ٹھیک ہے؟ کوئی جائی رہے ہو؟ ادھر جائی رہیا، میں تساں تکیا، میں چلو تساں ملی جلاں۔ ملاقات کری ہے۔ بارش آنے بڑی ڈاڈی لگی ہوئی ہے۔ ہاں، بہت ڈاڈی ہے۔ اج تے تکو چادراں پئیاں ہاں۔ چادراں پئیاں ہونے۔ ہاں۔ اے تکو، عوام کسا جائی رہی ہے، نسو نس جائی رہی ہے۔ ہاں، ہن عوام جاسی۔ اے ٹیکسی گئی یار۔ اس نے دوئے اشارے لائے ہوئے آنے، پچھے ہٹی جاؤ، میں اتھوں لنگھی رہیا نا، اگے نہیں اچھنا۔ اے عوام چھانٹے باہنی جانی ہے، پاپا ہور کھلی گئے۔ اے ہے ہے ہے۔ سب بچی گئے، سب چھانٹے لانے پے۔ اساں پر کو نہ چھانٹے پے، اساں شکر اللہ بچی گئے آں۔ دعا شعا پڑھی آیا مالے، آیت الکرسی پڑھی آیا؟ آیت الکرسی پڑھی تھی اے۔ اے حاجی، کیوں بھاگ رہا ہے؟ بارش ہے۔ دوڑ کے پھر جاؤ۔ تے کہ کمبل پلیٹے آنے، کیا پلیٹے آنے؟ کھیس پلیٹے آنے؟ اے کھیس ہے۔ کھیس ہے؟ سردی روکنا کونی؟ سردی روکنا، ٹھیک ٹھاک۔ اچھا، میں بہوں گئے کو دسو۔ اگے آ پھری آیا موڑا پر۔ موڑا پر؟ ہاں۔ کہڑے موڑا پر؟ اے ادھر کیمرہ مارو، فیر پتہ لگسی۔ اے پار؟ ہاں۔ سملوٹھے موڑا ہی؟ ہاں۔ صحیح ہو گیا، جے تساں عیاشی ماری ہے تاں ہن اساں جلے ہاں، اساں عیاشی مارنے ساں۔ تساں وی عیاشی ماری۔ اتھوں کیا لبنا؟ اتھا لبنا چیزاں، چپس، بسکٹ، کوک، سموسے، پکوڑے کول لبنے؟ او وی لبنے۔ حلوہ کول لبنا؟ لبی جانا، سارا کجھ لبنا۔ سارا کجھ لبنا۔ تاں باقی ہن میں موٹر سائیکل ساں سجی گیا سی، مارو نا ہن کک۔ بول، مڑی واپس جلسو یا ہن گھر جاسو؟ گھر ہی ہن۔ گھر ہی؟ باقی ادھروں بچیا ہے۔ اے سب بڑا چکڑ نے، تاں ماڑا پیر کھبی گیا۔ تے جے اچھنے ہو تاں آئی جاؤ ساڈے پچھے۔ باقی اس وقت تکو اک ہور گڈی آئی جی، پاپے ہوراں انہاں وی ترپال پلیٹیا ہویا، بارش نہ لگا، گڈی کی نسو نس جائی رہے۔ تے اے جا وی پاپا ہور لگے چھڑے نسو نس، تساں ہن تکو ہونا کی ہے۔ فائنلی اس ویلے میں پہنچی آیا جی سملوٹھے موڑا، جتھے جا آیا ہاں۔ تساں پتہ ہے سجی گیا تھا میں۔ اتھے پینی آ ضرورت کس نی، جرسی نی۔ اے دیکھو، اے تساں نویاں نویاں اتھے ورائٹیاں دسنیاں جی، جرسیاں نیاں، دستانیاں نیاں، اس تو بعد ٹوپیاں نیاں۔ اے نکا ہے اتھے ٹوپی شوپی گھننے واسطے، جرسی گھننے واسطے۔ کی حال ہے تہاڈے؟ اے نکا نسیا۔ استاد جی، کیا حال ہے؟ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ اللہ کا شکر، وعلیکم السلام۔ صحت ٹھیک ہے؟ اللہ کا کرم ہے، تساں سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ بہترین۔ کیا نام ہے مارے پھرو نا؟ میرا عابد عباس، فرام کراچی۔ کراچی سو؟ ہاں۔ ماشاءاللہ، اتھا ورائٹی آندی نے نویں؟ ہاں جی، نویں ورائٹی آئی ہے، کراچیوں آئی ہے ورائٹی۔ کراچیوں آئی ہے؟ ہاں، میرا وڈا بھرا اوتھے ہوندا ہے شیر شاہ تے کراچی دے۔ ٹھیک ہے۔ انہاں نے گھلیا ہے ورائٹی، ہور وی گھر پئی ہوئی ہے۔ تے میں کراچی دا بندہ، میں اتھے شفٹ ہو گیا۔ میری شادی ہوئی ہے رٹے تے۔ اے لنڈے دا مال ہے، نواں مال ہے؟ اے نواں ہے، لنڈے دا، لیکن ایک نمبر مال ہے۔ صحیح۔ ہاں، او نہیں ہے کہ عوام کی نیری، کون کی نیری؟ جی، عوام واسطے بڑی رعایت کیتی ہوئی ہے۔ کیا رعایت کیتی اے نے؟ پٹھان جو اے جیکٹاں، اے جراباں، اے دستانے جو بیچدے آ پٹھان، اوتھے 300، 300، 400، 400 روپے دے۔ ٹھیک ہے۔ اے جیکٹاں تقریباً میرے خیال نال 1000، 800 روپے دی دیندے ہیں۔ صحیح۔ میں 400 روپے دی دے رہا ہاں۔ 400 دی۔ غریباں واسطے سیل لگی ہوئی ہے۔ اسی وی غریب ہیں تے غریباں دا میں خیال کر رہا ہوں۔ اسے نی گنجائش کرنے ہو یا فکس ریٹ ہے؟ اے سمجھو جو ماڑا بندہ ہے، اوہنوں ہور میں گھٹ دے دینا۔ صحیح ہے یار۔ کوئی مال بکیا وی ہے کونی؟ ہاں، تھوڑا۔ اللہ پاک دا لکھ لکھ شکر ہے کہ روزی ملدی ہے، دال روٹی ملدی ہے۔ ہاں۔ اللہ پاک دا بہت شکر ہے۔ تاں باقی اتھا رہائش کتھا رکھی ہوئی نے؟ میری ہلی اتھے رہائش ہے، خیری بالا تے۔ خیری بالا تے ہو؟ ہاں، کسے دے گھر رہنے۔ ٹھیک۔ اس وقت کوئی پاپے اتھا ورائٹی شرائٹی آندی ہے، اس ویلے نا ورائٹی جہڑی رکھی ہوئی نا، او تھوڑی رکھی ہوئی ہے۔ کیونکہ اساں کی پتہ ہی ہے نا، بارش لگی ہوئی تاں بارش ہی ذرا سارا سامان سجی جانا، انہاں اگے پچھے کیتا ہے۔ جی، جی۔ تھوڑا اندر رکھیا ہویا ہے۔ باقی ساڈے ڈڈیال وی جانے ہو، ذرا سامان کننے ہو، اور ساتھ پٹرول وغیرہ لے کے جانے ہو، جس لبنی نا ورائٹی، او تھوڑی مہنگی لبنی ہے۔ اتھا تھوڑی سستی وی ہوئی جاسی۔ سستی ہے، انشاءاللہ۔ بالکل۔ جی ماڑے دوستو، اس ویلے اساں آ گئے جی حافظ سٹور تے۔ اتھا ہی نال اساں دیکھو تاں تساں کی نظر اچھنا جی پکوڑے سموسے آلیا۔ ٹھیک ہے۔ اج بارش نا موسم ہے، نہ پکوڑے نظر آئی رہے تاں نہ ہی سموسے نظر آئی رہے، سارے بکی گئے۔ استاد ہن لگے تازے تازے کڈی رہے پکوڑے، تے نال ہی کالا بزی ہے، گھروں آرڈر آیا ہے یا کدھروں آیا ہے، اے ہن ادھر لگے۔ باقی سو تکنے ہسو ہے، اور انہاں مال شال رکھیا، ذرا انہاں نا جا مال ہے جو دستی بکی جانا ہے۔ اے گل ہے نا؟ اے گل ہے۔ سموسے کھانے ہونے آ کونی؟ ہاں، کھانے ہونے ہیں۔ کیا ناں آ؟ وزارت گیلانی۔ کدھر آئے ہوئے؟ ہاں، نال دکان ہے۔ نال کم کرنے ہو؟ جی، آپنی دکان۔ تے پکوڑیاں سموسیاں جا سیکھی نے، کوئی سیکھی نے؟ ہاں، پکوڑے بنائی کے، سموسے بنائی کے۔ اج موسم ہے بارشاں نا، استاد نے نہ پکوڑے کھلنے پئے تے نہ ہی سموسے کھلنے پئے، دستی چاول ہونے پئے۔ او اسماعیل ہائل، اس نے دکان ہونی سی اتھا پار۔ او اے کم کرنا رہیا، اس نے دکان ہوئی گئی بند۔ چکنا بڑا ہے او۔ اے چکنا بڑا۔ ڈاکٹر جی آئی۔ او نس گیا۔ السلام علیکم استاد جی۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ اج پکوڑے سموسے دستی خالی کرائی چھوڑے نے۔ تساں آخنے سو روز بارش ہووے۔ نہیں، نہیں، آگے پیچھے بس، اللہ شکر ہے، ٹھیک کام ہو رہا ہے۔ ہاں۔ برگر، شوارما۔ کتنے ایک پکوڑے روز بیچی شوڑنے ہو؟ پکوڑے سموسے، ٹھیک کام ہو رہا ہے۔ کتنے پکوڑے روز بیچی شوڑنے ہو؟ بیچی شوڑنے ہیں 10، 15۔ تے سموسے؟ سموسے تو 250، 300 سموسہ بیچی چھوڑنے ہیں، چپس بھی بیچی چھوڑنے ہیں۔ تے کس ناں آرڈر زیادہ چلی رہا؟ ہیں؟ مطلب کئی چیز زیادہ بکنی پئی ہے؟ بکری، اے، شوارما ٹھیک بکنا ہے۔ شوارما؟ ہاں۔ شوارما ہونا ہے۔ عوام اتھے اچھنی ہے نا، کوئی جگہ ہے بہنے نی؟ اندر دکان ہے ساری۔ اچھا، اتھے جگہ بھی ہے جی بہنے نی، اگر تساں بہی اتھے کھانا چاہنے ہو، اور تساں کھائی سکنے ہو، شوارمے کھانا چاہنے ہو تو شوارمے کھائی سکنے ہو، تے برگر کھانا چاہو تو برگر بھی کھائی سکنے ہو۔ اے پاپا آیا سپیشل اندروں شوارما کھائی دا۔ تے سو تکو ہن کھائی تے جلی رہا۔ اس ویلے میں آ گیا جی عثمانی سٹورے پر، سنوٹھے موڑ۔ تساں پتہ ہی ہے کہ عثمانی سٹور ہے جی، اتھے اساں آئے آں، تساں تکو بیک سائیڈ پر نظر اچھنا ہوسی اے عثمانی سٹور، اس نیاں تساں کی ورائٹیاں نظر اچھنیاں ہوسن۔ تے باقی تساں تکو ساڑے نال موجود ہے جی عثمانی نے پاپا ہور۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ استاد جی کیا حال ہے؟ اللہ پاک ناں شکر ہے۔ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ٹھاک۔ کم کاج کیسا جائی رہیا؟ شکر اللہ پاک۔ تو بارشاں نے موسم ہے؟ بس ہن ظاہر ہے بندے تھوڑے گھٹ ہی اچھنے۔ گھٹ اچھنے، زیادہ اچھنے؟ گھٹ ہی اچھنے ظاہر ہے وئی۔ تے باقی اج کیا وجہ نہیرا کیتا انہاں دکاناں پر؟ بجلی بند ہے۔ بجلی بند ہے؟ بجلی بند ہے۔ کہڑے ویلے نی بند ہے؟ یہ ہو گئے نا کوئی، جس دن بارش ہوئی اس دن بند ہی ہے۔ مطلب کنی پینی تاں بجلی پہلے بند ہوئی جانی ہے؟ بجلی پہلے بند ہی ہے۔ تے باقی اج بارش ہی انجوائے کری رہے ہو کونی؟ انجوائے اتھے بیٹھی کرن لگے ہیں، باہر تے گئے کونا۔ سردی تے کونی آئی؟ نہ، ہالے نہیں ہوئی۔ نہیں آئی؟ باہر نکل سکنا۔ باہر جہڑی عوام جانی اس جرسیاں پلیٹیاں ہوئے تے۔ انہیں لگنی نا، اساں اندر کوئی لگنی۔ تساں کونی لگنی؟ نہ۔ تساں ہیٹر لایا ہوا کیا؟ نہ، نہ، بجلی ہوسی تے ہیٹر ہی لگسی۔ باقی مینہہ بہوں ہے، سردیاں دا موسم بھی ذرا آئی گیا، بارش بھی اج ہوئی گئی ہے، سردیاں نی سمجھو سٹارٹ ہوئی گئی ہے۔ او اس تو سردی۔ تے اس لحاظ نال تساں کشتے ششتے آندے وے کونی؟ آندے وے جناب، ساری ورائٹی یہ ہے۔ ایہہ سارے سردیاں دا مواد ہے۔ بادام، کشتے، کشمش، ہر چیز جناب۔ تے سردیاں کیا زیادہ بکنا؟ یہ نمکو، کشمش وغیرہ۔ تے بارشاں وچ؟ بارشاں وچ وی سوجی بکنی ہے زیادہ۔ سوجی بکنی۔ اج کل۔ میں سنتا سی ہے کہ بارش پینی ہے یا سردیاں اچھنیاں تاں گرم انڈے بڑے بکنے۔ گرم انڈے جہڑے کوئی بنانا ہووے، اوہ بیچنا ہے نا، اساں کوئی کچے بیچنے۔ تے انہاں نے انڈے جہڑے ہیں نا جو، اوہ بکے ہونے، مکے ہوئے اس ویلے۔ نا، انڈے ہیں نا، اوہ تھلے تے ٹرے چ ہیں، ہالے ہور ایسن۔ ہور ایسن، میں تاں آخنا پوری گڈی تساں لواؤ انڈیاں نی، تاں بکسن ہن اگے سردیاں آئی پوری گئیاں۔ گڈی نہیں بکنی، تے جہڑی ہے نا، اوہ باقی بکی جانے جے، اللہ ناں شکر ہے جہڑے ہیں۔ ذرا ساری دکاناں پر مال ہونا چاہیے تو ورائٹی بکسی ہے، تے باقی اے دکھنے پاپا جہڑی کہہ دینے ہو؟ سبزی فروٹ۔ سبزی فروٹ دینے، تے نال دودھ بھی دینے۔ جی۔ ایہہ گل ہے؟ جی، پٹرول بھی۔ پٹرول بھی دینے ہو؟ جی۔ پٹرول آخنے سستا ہویا، تساں ایڈوانس آندا سی یا کوئی؟ نہیں، نہیں سی آندا۔ اس اگلے دن ودھ جانا، ذرا جی، مہنگا ہونا، اگلے دن آندا۔ جدوں مہنگا ہویا، ایڈوانس آننا، جدوں نہ مہنگا ہویا، تاں ڈائریکٹ سویرے۔ تے تساں کم کاج کیسا جی رہیا؟ اللہ کا شکر ہے، ٹھیک ٹھاک زبردست۔ کیا زیادہ بکنا پیا تساں کول اس ویلے؟ سبزی بکنی پئی یا پھل بکنا پیا زیادہ؟ اس ویلے ساڑے کول جناب پھل بھی کوئی نہیں بکنا، لیکن دودھ زیادہ بک رہا ہے۔ دودھ زیادہ بکی رہیا جی۔ جی۔ عوام کی دودھ دے رہے ہیں۔ جی ہاں۔ پٹرول بھی نال دے رہے ہیں۔ پٹرول جی گڈیاں واسطے۔ گڈیاں واسطے، ماشاءاللہ، تساں تکو سنوٹھے موڑ چ اس ویلے ہر چیز اساں کی لبھی سکنی ہے، کیونکہ ہن اے وی بازار بنی گیا، اتھے کافی چیزاں آئی گیاں، اتھے ایک ٹینٹ سروس وی کھلیا، باقی اے شاپاں وغیرہ جہڑیاں ہیں جی، او وی آئی گیاں۔ باقی اگر اتھے ایک بینک وغیرہ آئی جا، تاں میں آخنا پورا ماحول بنی جاسی۔ اج نی تساں ویڈیو تکی اے، انجوائے کیتی ہوسی اے، بارش پر ویڈیو سی اے، تے تھوڑی کہ لینے اجازت، نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہونے، تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔